ହାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ନମସ୍କାର। ତ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଇଟା ମୁଇଁ ଫୋମ୍‌ଟେ ନେଇଯାଇଛେଁ, ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଲମ୍ବାଟା 5 ଇଞ୍ଚି ଆଉ ଚଉଡ଼ାଟା ଭି 5 ଇଞ୍ଚି, ମାନେ 5 ବାଇ 5 ଇଞ୍ଚି ହିସାବେ ଇଟା ନେଇଯାଇଛେଁ ଫୋମ୍‌କେ ଆଉ କାଟି ଦେଇଛେଁ। ତ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, କେତେ ସାରା ମୁଇଁ ଫୋମ୍‌କେ ଏନ୍ତା କାଟି ନେଲି। ତ ଆପଣମାନେ ଭି ସାର୍ଟ ପେଣ୍ଟ କିଣୁଥିବେ ବେଲେ ଏନ୍ତା ଫୋମ୍ ଥିସି, ତ ଏନ୍ତା ସାର୍ଟ ପେଣ୍ଟରେ ଫୋମ୍ ମାନେ ଯେନ୍ଟା ଥିସି, ସେଟାକେ ବେକାର ନି ଭାବବେ, ବହୁତ ହି ୟୁଜଫୁଲରେ ଆସ୍ବା ଆଉ ଆମର୍ ସବୁଦିନର୍ କାମରେ ଭି ଆସିପାରବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଫୋମ୍ ମାନଙ୍କୁ ଏନ୍ତା ରଖିଥିବେ ଆଉ କିଛି ନା କିଛି ଜିନିଷ୍ ଆପଣମାନେ ବନାବେ। ତ ଏନ୍ତା ବନାମା ହେଲେ କାଣା ହେବା ନା, ଆମର୍ ପଏସା ଭି ବଚତ୍ ହେଇପାରବା। ଯେନ୍ଟା କି ବେକାର ଭାବୁଥିସୁଁ, ସେହି ଜିନିଷ୍‌ରେ ଆମେ ଟିକେ ମେହନତ୍ କଲେ ଆମର୍ ପଏସା ଭି ବଚତ୍ ହେଇପାରବା। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଫୋମ୍ ମାନଙ୍କୁ ଏନ୍ତା କାଟି ଦେଇଛେଁ 5 ବାଇ 5। ତ ଆମେ କପଡ଼ା ଭି ନେଇଯିମା, ଆଉ କପଡ଼ାଟା ଦେଖୁନ୍, ଦୁଇ ପ୍ରକାରର କପଡ଼ା ନେଇଯାଇଛେଁ, ଆଉ ଇଟା ଭି 5 ବାଇ 5 ହିସାବେ ଏନ୍ତା କାଟି ଦେଇଛେଁ। ଫୋମ୍‌ଟା ଆମେ ଯେତ୍କି ସାଇଜରେ କାଟ୍ମା, କପଡ଼ାକେ ଭି ଆମେ ହେତ୍କି ସାଇଜରେ କାଟି ନେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, କପଡ଼ା ଆଉ ଫୋମ୍‌ଟା ଆମର୍ କାଟି ସରିଗଲା। ତ ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଫୋମ୍‌କେ ନେଇଯିମା ଆଉ ଫୋମ୍ ଉପରେ କପଡ଼ାକେ ରଖିଦେମା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇ କପଡ଼ାକେ ଏନ୍ତା ରଖିକରି ଏନ୍ତା କ୍ରସ୍ ହିସାବେ ସିଲେଇ କରିଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କ୍ରସ୍ ହିସାବେ ଇଟା ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ସିଲେଇ କରିଦେଲି। ତ ଏନ୍ତା କରି ସିଲେଇ କରିଦେବେ। ଫୋମ୍ ଦେଇଥିଲେ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶ୍‌ସି ସିଲେଇ କଲେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଯେତ୍କି ଭି କପଡ଼ା ଆଉ ଫୋମ୍ କାଟିଥିଲି, ସବୁକେ ଏନ୍ତା ଜଏଣ୍ଟ କରି ସିଲେଇ କରିଦେମା। ତ ଇ ଦୁହିଟା ଆମର୍ ସିଲେଇ ସରିଗଲା। ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଆମେ ଯେନ୍ଟା ସିଲେଇଛୁଁ, ସେଟାକେ ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଜଏଣ୍ଟ କରିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ପରେ ଆଉ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ରଖିଦେମା, ତାର୍ ପରେ ଇଟାକେ ଏନ୍ତା ଉଲ୍ଟେଇ କରି ଏନ୍ତା ସିଲେଇ କରିଦେମା। ତ ଇ ତିନ୍ହିଟାକେ ଆମେ ଜଏଣ୍ଟ କରିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ତିନ୍ହିଟାକେ ଏନ୍ତା ଜଏଣ୍ଟ କରିଦେଲି, ଏନ୍ତା ହିସାବେ ସିଲେଇ କରିଦେଇଛେଁ। ତ ଆଉ ବାକିଟା ଭି ଯେନ୍ ଅଛେ, ସବୁ ଏନ୍ତା ତିନ୍ ତିନ୍ ପିସ୍ ଦେଇକରି ସିଲେଇ କରିଦେଇଛେଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ତିନ୍ ତିନ୍ ପିସ୍‌ର ତିନ୍ ପିସ୍ ଆମର୍ ବାହାରଲା। ତ ଇଟାକେ ଭି ଆମେ ଜଏଣ୍ଟ କରିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଜଏଣ୍ଟ କରିଦେବେ। ତ ଇଟାକେ ସିଲେଇ କର୍ମା ଏଛେନ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟାକେ ଆମେ ସବୁ ଜଏଣ୍ଟ କରି ଇଟା ସିଲେଇ କରିଦେଲା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆମର୍ ସିଲେଇ ହେଇଗଲା। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଆଉ ଏନ୍ତା କପଡ଼ା ନେଇଯିମା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଇଟା ଛୋଟ୍ ସାଇଜର ଅଛେ ଆଉ ଗୁଟେ ବଡ଼୍ ସାଇଜର। ଆଉ ଇଟାକେ ଏନ୍ତା କାଟି ଦେଇଛେଁ ଆଉ ତାର୍ ପରେ ସିଲେଇ କରିଦେଇଛେଁ। ତ ଇଟାକେ ଆମେ ଯେନ୍ ସିଲେଇଛୁଁ, ତାର୍ ଉପରେ ଏକା ରଖିଦେମା। ଏନ୍ତା ସାଇଜ୍ ହିସାବେ ରଖିଦେବେ। ବଡ଼୍‌ଟାକେ ପହେଲା ରଖିଦେବେ, ତାର୍ ପରେ ଛୋଟ୍‌ଟା ଅଛେ, ସେଟାକେ ତାର୍ ଉପରେ ରଖିଦେମା। ଭଲ୍ କରି ଇଟାକେ ଆମେ ସାଇଜ୍ କରି ଏନ୍ତା ରଖିଦେମା, ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ସିଲେଇ କରିଛୁଁ, ଯେତ୍କି ସାଇଜର ଅଛେ, କପଡ଼ାକେ ଭି ହେତ୍କି ସାଇଜରେ ରଖ୍ମା। ଆଉ ଏନ୍ତା ପିନ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଲଗେଇଦେମା। ତ ଏନ୍ତା ହିସାବେ ମୁଇଁ ସବୁବେଲେ ୟୁଜ୍ କରସିଁ, ଯେତେବେଲେ ସିଲେଇ କରସିଁ, ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଗୁଟେ ପିନ୍ ଲଗେଇ ଦେସିଁ। ଯେନ୍ ମାନେ ସବୁବେଲେ ସିଲେଇ କରିଛନ୍, ସେମାନେ ତ ଭଲ୍‌ସେ ସିଲେଇ କରିପାରବେ, ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ଭଲ୍‌ସେ ନି ଜାନତ୍, ନୂଆ ନୂଆ କରି ସିଲେଇ କରିଛନ୍, ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଏନ୍ତା ପିନ୍ ଲଗାବାର୍ ଦରକାର୍। ତ ଏନ୍ତା ପିନ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଲଗେଇଦେଲେ ଆମକୁ ସିଲେଇ କରବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା ହେସି। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଏଟା ପିନ୍‌କେ ଲଗେଇ ସାରଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ସିଲେଇ କରିଦେମା। ତ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ସିଲେଇ କରିଦେଲି। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଇଟାକେ ଏନ୍ତା ସିଧା କରିଦେମା। ଆମେ ଉଲ୍ଟା ସିଲେଇ ଥିଲା, ତ ଇଟାକେ ଆମେ ସିଧା କରି ଉଲ୍ଟେଇ ଦେମା। ଆଉ ଯେନ୍ କୁହ୍ନା କୁହ୍ନାଟା ଅଛେ, ଇଟା ଭଲ୍ କରି ଏନ୍ତା ଆଙ୍ଗ୍‌ଠିରେ କରିଦେବେ ହେଲେ ଆମର୍ ସାଇଜ୍ ହିସାବେ ଆସିଯିବା। ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ନୂଆ କରି ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଆସିଛନ୍ ହେଲେ ଲାଇକ୍‌ଟେ କରିଦେବେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍‌କେ ଦବେଇ ଦେବେ। ତ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଇଟାକେ ଆମେ ସିଧା କରିଦେମା। ତ ସିଧା କରି ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଇଟାକେ ଦେଖୁନ୍ ଏନ୍ତା ଭଲ୍‌ସେ ସାଇଜ୍ କରିଦେମା। ଆଉ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ମୋର୍ ଆଇଡ଼ିଆଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ବତାବେ। ତ ଇଟା ଆମର୍ ଫ୍ରି ଅଫ୍ କୋଷ୍ଟରେ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଜିନିଷଟେ ବନଲା। ତ ଇଟା ଆମେ କାଣା ୟୁଜ୍ କର୍ମା, ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କୁସନ୍ ମାନ ଥିସି, ପ୍ଲେନ୍‌ଟା ତ ମଇଲା ହେଇଯାଏସି, ଜଲ୍ଦି ଖରାପ୍ ହେଇଯାଏସି। ତ ଆମେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ କଭରଟେ ବନାମା ଆଉ ଇଟାକେ ତାର୍ ଭିତରେ ଭରି କରି ରଖମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ପ୍ଲେନ୍‌ଟା ଜଲ୍ଦି ମଇଲା ହେଇଯାଏସି। ତ ଆମେ କଭରରେ ଇଟାକେ ଭରିଦେମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଦେଖଲେ ତ ଫ୍ରି ଅଫ୍ କୋଷ୍ଟରେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଆମର୍ ଦାମୀ କୁସନ୍ କଭର୍ ବନଲା। ତ ଏନ୍ତା କୁସନ୍ କଭର୍ ଆମେ କିଣଲେ ବହୁତ ହି ରେଟ୍ ନେସି, ଶହ ଶହ ଟଙ୍କା ଲାଗିଯାଏସି। ତ ଏନ୍ତା ଆମର୍ ପୁରୁନା ଜିନିଷରେ ଆମେ ଟିକେ ମେହନତ୍ କଲେ ଆଉ ବନାଲେ ଆମର୍ ପଏସା ଭି ବଚତ୍ ହେଇଯିବା। ତ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ବନଲା। ଗୁଟେ ସାଇଡ୍‌ରେ ଏନ୍ତା ପ୍ଲେନ୍ ରହେଲା, ଆଉ ଗୁଟେ ସାଇଡ୍‌ରେ ଡିଜାଇନ୍। ତ ଇଟାକେ ଆମେ କାଣା ଯେତେବେଲେ ୱାଶ୍ କର୍ମା, କୁସନ୍ କଭରକେ ବାହାର୍ କରି କରି ୱାଶ୍ କର୍ମା। ତ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଏନ୍ତା କୁସନ୍ ଆମର୍ ଅନଲାଇନରେ ମିଲସି। ତ ଏନ୍ତା କୁସନ୍ ମାନଙ୍କୁ ଆମେ ନିଜେ ଘରେ ବନାମା ହେଲେ ବହୁତ ହି ବଚତ୍ ହେଇପାରବା। ତ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଇ କୁସନ୍‌ଟା ଆମେ ବେଡ୍‌ରେ ଭି ଏନ୍ତା ୟୁଜ୍ କରିପାରମା। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ବେଡ୍‌ରେ ଏନ୍ତା ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଚେୟାରରେ ଭି ଏନ୍ତା ରଖିଥିମା ହେଲେ ଭି ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯିବା। ଆଉ ଏନ୍ତା ସୋଫା ସେଟ୍‌ରେ ଭି ଆମେ ୟୁଜ୍ କରିପାରମା। ତ ଏନ୍ତା କୁସନ୍ ଯେନ୍ସି ଜାଗାରେ ଭି ରଖିଦେଲେ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଏସି। ତ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଇ ଆଇଡ଼ିଆଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଆପଣମାନଙ୍କୁ? ଆଇ ହୋପ୍ ଇ ଆଇଡ଼ିଆଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କର ଭି ପଏସା ବଚତ୍ ହେଇପାରବା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଭିଡିଓଟା ଲାଷ୍ଟ କରୁଛେଁ। ବାଏ ବାଏ।